का दादा, कस्ता दीदा ई पलंग? हैं? कई पया? ले जाओ नी, कसो सही है, ले जाओ, दे दांगा, हिसाब से दे दांगा। यो पलंग कई भाव है? अरे रंगीन लो, रंगीन, बढ़िया रेगा। हाँ, मारे तो असा सही है डोरी वाला। पया बताड़ो पया, कतरा लो, वणी हिसाब ती फेर बात करूँ मैं। एक काम करजो, 1000 रुपया देजो, 1000 रुपया। बढ़िया पलंग आई रयो, नी तो दूसरा वेता नी तो 1200 रुपया कम नी देतो हूँ। अरे यार दादा, इस तरह कई करो यार, कई मैं कई पलंग नी लग्या कदी यार, हैं? हिसाब से लगाओ यार, गाम में ऐसा नी रहा मलक, हो नोरा कर रहा, मु न्या आयो, मैं तो थोड़ा बहुत 5-10 रुपया फर्क पड़ेगा, तो थे तो वणा ती भी आगे साली रहा। वा, तो 10 रुपया कम देजो, हो, यो थाकी बात राखी। हाँ? वाह दादा, रेंदे, रेंदे, थारे पलंग रेंदे, दूसरी जगह ले लूंगा, गाम में आवेगा, वहां ले लूंगा। हाँ? अरे दादा, न्याव, न्याव। अरे यार, थे तो पटली ने सालता ज बनिया यार, अतरी कई उतावर है रे, कई पाणी पड़ी रो, कई बात है? अतरू बोली रहा यार, अतरी कई है, कई भाव बढ़ा रखे यार। थड़ा ने कतरा देना, यो बताड़ो, मैं बता देता, दई थोड़ी दीदा थड़ा, थाके हिसाब ती बताड़ो, कतरा दई रहा, मारे जमे का दूंगा। मु तो 700 रुपया दूंगा, 700 रुपया ती 1 रुपया वत्तो नी दूंगा, थाके जमे तो दो, नी तो यो साल्यो मु, मारे मोटर आई गई है, इंतजार वई रो, लिकरी मोटर लिकरी जाएगा। वा लाओ, दो, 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 थड़ा निराश नी करूँ यार, लो, थारी बात राखी ली, लो। ओहो हो, लाओ, वा, ले जाओ पलंग। हाओ, न्या आयो, 100 रुपया रो फायदो हुयो, 100-150 रुपया रो। कहता गाम में तो ज्यादा दे रहा था, न्या वणी हिसाब ती मिलियो आपणा ने, ठीक है। कट मूंगू कोनी। ओ काका, कई पलंग लाया का नी हो? अरे लायो, यो पलंग नी थो यार, नीचे हुई रो तो पहले विछे विछे ने, डेढ़का, डेढ़का सब ऊपर सड़ी जाता, पलंग घणो जरूरी थो मारे। कतरा काई में पड़ियो यो? यो नाना, झूठ नी बोलू, 700 रुपया में लायो हूँ तो। ए, 700 रुपया में? ए री, मैं काका मो 500 रुपया में देवाड़ देतो, ज्यादा दे दा यार पया। ठगिल दा यार थड़ा ने। हाँ, बूढ़ो आदमी देखी ने ठगिल दा यार। हाँ? वा, जस्तर भी है, लागता रहे यार, वो 200 रुपया, कई बात नी। मारे तो जरूरी थो, डीबात लायो यार। ए, काका, नया पलंग, हैं? अरे नाना, लायो पलंग, जरूरी थो यार मारे। हूँ तो मु पहले वैसे डेढ़का, डेढ़की नगरा जनावर ऊपर सड़ रहा था यार राते। कतरा काई में पड़ियो यो? अगर अने मु 700 रुपया बताऊंगा, तो वणी दांत काढ़िया जूं, यो ही दांत काढ़ेगा मारा। एक काम करूं, 500 रुपया बता दूं, के 500 में लायो। नाना, 500 रुपया में पड़ियो यार, 500 रुपया में लेदो मैं। हैं? काका, टोपी पेरी ने आया यार, सगलो टोपो पेरे दो थड़ा ने। 500 रुपया रो पलंग कोनी हो, यो आपरे आई जातो 400 रुपया में, कई 100 रुपया वत्ता दे आया। टोपी पेरी ले आपे तो। बूढ़ो आदमी देखी ने ठगिल दो यार, मु वेतो 400 रुपया में लियातो हूँ। हाउ। हाँ? वा नाना, अबे लियाया, हाँ, कई करो। जरूरत थी तो लाया। ओहो, नया पलंग। कतरा में लाया, काका? अड़ा ने कहूंगा के अतरा में लायो, तो और कम बताड़ेगा ई तो। एक काम करूं, अड़ा ने बताड़ूस कोनी। अरे, कई कोनी रे, जमी गयो तो लियायो मु तो। अरे, फेर भी पया तो दीदा होगा के, हैं? पया तो दीदा होगा के फ्री में लिया, के चोरी करने लाया? कई कोनी, 400 रुपया रो है, कने केणो कोनी, मारे ओरकाण रो दुकान वारो थो, दई देवणी। ए, थारी की तो 400 रुपया? मने केता रे दादा, मु 200 रुपया में देवाड़ देतो, ठगे गया बूढ़ो आदमी देखी ने। टोपी पेरे दी, टोपी। हाँ? जगलो टोपो पेर ले, जगलो। आओ, माता बाल कोनी, टोपो पेर दो। ओ, थारी की तो। मन दे दो, मन दे दो, अड़क 400 दे दो, लाख लूंगा बाबू। हाँ, दूसरो लियाजो। ओहो, नया पलंग, कतरा काई में पड़्यो है? काई में पड़्यो नाना, काई में पड़्यो, टोपी पेर दी मन तो, टोपी पेरन गयो तो मु तो। काई में पड़्यो तो, 2000 रुपया में पड़्यो पलंग। बाप रे, पंचायती कर री बेटी बेटी ने। साला, मैं कई कई दू यार असु? मारे माते आयु डोकरू यार, है? मैं कई कई दू, मैं तो खाली पूछू यार। नी तो गारा दीदी ने कई कोनी। डोकरू के खसकी यू कई बात है यार।